کاپر کو بتائیے، کاپر کو بتائیے، کاپر کو بچے، کاپر کو بچے، کاپر کو بات سمجھے، کچھ نہیں سمجھے، کچھ نہیں سمجھے، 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 سمجھے۔ ماں کار تو کاپر کو بنے میں جب کاپر کو، کاپر کو، کاپر جی، سرے تے پھیر گیا نہیں دیکھا جی۔ اے راکھاں گولی ہے، گولی بعد انجے نے، گولی یہ سے۔ دعوا کنے، کار سرا دعوا کنے، کار نو کنے، دعوا کنے۔ دعوا کنے، کار نو کنے، دعوا کنے۔ مکتا ہار سے، مکتا ہار سے، مکتا ہار سے، مکتا کرا ہار سے، پیپسی سے، پیپسی سے، کڑاہی سے، وار تو شیر سے نہیں پیدا ہندا بٹا جو ہے رے۔ جی شوق، جی، جی، دا جی، جی۔